K'ajtzyaj numer. E nojmis yi e k'opot chitam. Tama e wark'in, tya' umen e tikwar achekta me'yra takijtir, e nojmis yi e k'opot chitam k'oto'b' tama intera nukja' twa' uyuch'o'b' e ja'. Kay tz'ojyo'b' yi twa' uyuch'i e ja' b'ajxan. Yi tama e nuxi' tz'ojyir numuy inte' k'ijnar twa' e chamer. Tya' jaxob' war ajiryo'b', uwiro'b' tu't e k'in e mutob' tya' war ukojko'b' chi twa' achamay, twa' ak'ujxo'b'. Tya' ixto kay ub'ijnwo'b' yi cho'b': Uk'ani twa' kaketpa pya'ron twa' ma'chi kaketpa wya'r twa' e usijob' yi ororob'. E kanwa'r. E tz'ojyir, mab'anb'anir, ak'ampa twa' e ch'ijresna'r yi e k'ek'ojsena'r twa' e mojr pak'ab'ob'. Jay ik'ani iwira tuno'r e patna'r xe' uche Morwa'r Ojroner Ch'orti', uyub'i pojron tama e TikTok, ALMG_chorti. YouTube, Canal 5 TV Maya Ch'orti'-ALMG. Ch'ajb'e'yx, chiken to.